Insung Maicham, July tarik 12. Sual chung ah thuneina. Thilsiam Thu, bung 4, chang 6 le chang 7. Kaina kiang ah chun Lalpa'n, Bang ding ah lungna la mêl thim kei kui ziang a hem? A dik chu bawl le chun bang ding ah pom hi diak lo ding la hem? A dik la bawl diak lo chun, gitlona chun la kotkhâk bul ah chun a hun ngâk zing hi. Nang hun zaw gua ahi ziakin, nang in la zaw guat ngei ngei ding ahi, a ti'n. Gingtute hin gitlo leh a nasep hi i hethiam sek pua a, gitlo chu ei zotu leh ei ngamtu dingin i gel sek ua. Himaleh, gitlo i zaw ding uh ahi, a chung ah thu i nei zawk ding uh ahi. Paul inle, Gitlona thatzaw in um kin la, phatna'n gitlona chu tha zaw zaw ta'n, ti in a gen ahi. I Bible chang sim hin a gen ut pen chu, Pathian in Kaina kiang in, Thil dik chu bawl le chun pom hi ding la hia, thil dik lo la bawl chun, gitlona chun la kotkhâk bul ah a hun châng zing hi. Nang hun zaw gua ahi ziakin, nang in la zaw guat ngei ngei ding ahi, a tia. Gitlo i zaw theina ding ah poimaw tak chu thilpha bawl ahi. Thilpha lo i bawl tho uh ahi chun, gitlona ah puklût ding i hiu. Sual zaw theina ahi, sual zaw thei ahi, zawna ding chun thilpha bawl poimaw hi. Sual hi lopi tak ah ngai ding ahi pua. I zaw thei uh, i zaw thei ui ti hin i zaw ngei ding uh ahi. Gitlo zawna dingin Pathian in i khutteu, i kengteu, i leiteu hi hun thunun vek lo ding ahi. Thunun theina dingin lungthim ngaituana ei pia, zia chu i mat ding uh ahi. Min zu a dawn lai tak in Pathian in a zu chu bet buak piak puan tin, a nêkgûk guat lai tak in a khut chu tan piak puan a. A zuno lâkna khut chu a lâk lo a dawn lo ah, a nêkgûkna khut chu a nêkgûk ding chu a lâk lo mai khan a zo ahi mai hi. Gitlo chung ah thuneina Pathian in ei pe ta, zia thuneina chu thilpha bawl in i mat mai ding uh ahi zawi.